Таиз тани чыртыкыш, таиз гадигы, тани таиз лучше ачиз камали тани. Балтач ёросысь Сырья гуртысь тужгес но узыр но вашкала камализы «Сырья зоутъёс» ансамбле ветлӥсьёслэн. Туала дырозь со юн утиськыса вуэмын. Камали вордэм гуртысь потыны кулэ ӧвӧл. Анай муртлэн нылызлы сётэмез туж потэ, но ныллы нуса кошкыны уг яра, шуо. Мар ке но кышкытэз луэ, шуо, мар сыӵе тӥни веранъёс но вань. Чакланъёссэс сяна, гуртысьтызы вашкала кырӟан-эктонъёссэс, шудон-шулдыръяськонъёссэс «Сырья зоутъёс» калык пӧлы вӧлмыто. Соин ик ансамбле ветлӥсьёс выль книгалэн валтӥсь геройёсыз но луизы. Озьы Леонид Сапожниковлы бичетэз люкасьлы нырысетӥ юрттӥсьёсыз но. Со вашкала материалъёсты люкаса, туалазэ но, апай сямен эктонъёс, тань кылсярысь, апай сямен эктонын но вашкала кызьы экто вал, быдэсто вал сое, али кызьы быдэсто, тӥни со ализэ ми вылысь басьтӥз ни Леонид Петрович. Балтач ёросысь кырӟанъёсты люкан уж 10 ар пала кыстӥськиз. Отчы пыриськизы 17 гуртъёсысь мыйёс но егитъёс. Сборнике пыртэм кырӟанъёс пӧлысь Булгар но Марӟан кар сярысь ньыль чуръем кырӟан-такмакъёс тужгес но вашкалаосыз луо. Книгалэн дуныз но тунсыкез будэ отчы пыртэм 800-лэсь трос туспуктэмъёсын. Соос но калыклэн ваньбурез луо. Фотое пуксемъёслэн нимтулъёссы сяна пумаз воршуд нимъёссы но сётэмын. Аръёс ортчемъя со фотографиос огшоры картинкалы, сюрет луыса пӧрме, ужалозы соос азьланяз но фотография луыса, али вордскись нылпиоссы, внукъёслы соос юрттозы асьсэлэсь выжыоссэс утчаны, шедьтыны. Шошма удмуртъёслэн лулчеберет ваньбурзы юрттоз мукет калыклы но ас культуразы шоры пыр-поч но гажаса учкыны, узырлыкез егитъёслы, нылпиослы кельтыны. Одно ик дурбасьтӥсько таӵе ортчись ужрадъёслы быдэс «Айкай» театренымы, малы ке шуоно милям коллективмылэн репертуарез узырме, пачылме, чеберске. Пӧртэм улосъёсын улӥсь удмуртъёслэн культураеныз эшъяськыса. «Удмурт шыкысысь ваньбуретъёс» бичет 10 экземпляр гинэ. Дунъяны луонтэм уж 5500 манетлы усиз. Книгазэ тросэн поттыны уг пӧрмы, Леонид Сапожников уксё 2011-тӥ арысен утча ни. Борис Петров, Ольга Ардашева, Юрий Егоров, «Иворъёс».